Longx hnyouv, laengz zingh longx hnyouv duqv buangh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh guei-jei gorn-baengx zoux yunh wuonh jiem fuqv maaih hnyouv oix gorngv taux Iu-Mienh guei-jei leiz-fingx dorng jaa nyei eix-douh. A'jang wuov 14 ginc, gorngv deix gorngv taux cing-jaa jiez gorn mi'aqv. Ih zanc naaiv bieqc taux 15 ginc aengx borqv jienv mingh. 15 ginc naaiv gorngv taux cing-jaa muonc horngh nyei jauv-louc oix zuqc maaih yiem njiec naaiv civ cai nyei zinh nyaanh zuqc maaih bun taux hnangv naaiv mingh. Gorngv mbuo cing-jaa muonc horngh maaih taux mv deix zueiz yietv zueiz nyeic mingh aqv. Da'yietv maaih ong gux, ong gux zinh, ong gux nyaanh, wuov lungh nyic nyaanh, lungh nyic nyaanh, lungh nyic nyaanh aah, ong gux zinh nyaanh, zuqc bun ong gux. Gorngv cing-jaa gorngv nduov zuqc maaih ong, maaih mbuo die maa caux daaih maaih mbuo, maaih yie oc. Mbuo gorngv taux hnangv naaic, yiem ong aeqv, gorngv mv duqv la'kuqv ong caux gux. Ong gux nyei, zuqc nduov leiz-fingx nyei nyaanh aeqv, maaih naaiv nyei lungh nyic nyaanh. A'zunc hnoi nyei jiex daaih da'nyeic, diex maac nyaanh, diex maac zinh, 12 lungz, 12 lungz, diex maac 12 lungz. A'zunc da'faam gorngv muic-mienh nyaanh. Muic-mienh nyaanh naaic, nduov nyei, gorngv taux maaih i diuc, muic-mienh nyaanh naaiv, yietc zungv maaih i diuc jauv. Se gorngv zoux domh cing-jaa, cing-jaa siqv mbenc hnaangx baax dorngh, mbenc hnaangx baax dorngh, muic-mienh nyaanh naaiv ninh 5 man, 5 man. Se gorngv zoux cing-jaa dorn mbenc hnaangx hnangv, 3 man. Nduov nyei da'feix, nduov cing-suiv, zoux cing-suiv, mbuo cing-suiv sai, cing-suiv daaih tengx mbuo sipv mienv, tengx mbuo sipv ong-taaix. Cing-suiv, nduov cing-suiv nyaanh aqv, yietc norm man. Hitv deix nduov nyei nzaanx caux oix zuqc maaih lai, maaih dungz orqv oix zuqc ciev wuov lai bun. Oix zuqc hnoi taux naaiv dengh hmz, nduov kaeqv-lorngh, kaeqv-lorngh nyaanh 1 man, zoux cing-jaa dorn. Cing-suiv dongh nor, se gorngv zoux cing-jaa dorn 1 man hnangv, zoux domh cing-jaa 2 man. Naaiv kaeqv-lorngh dongh naaic, kaeqv-lorngh se gorngv zoux domh cing-jaa naaiv 2 man, zoux cing-jaa dorn mbenc hnaangx 1 man hnangv. Mbien nyaanh dongh naaic, mbien nyaanh gorngv zoux domh cing-jaa baax dorngh, mbuo heuc cing-jaa siqv. Hnoi naaiv 2 man mbenc hnaangx, zoux cing-jaa dorn hnangv, 1 man. Dongh naaiv yietc zungv deix hnangv naaic njiec. Sieqv nyei leiz-ging, sieqv leiz-ging gorngv taux lungz, mbu'ziex lungz nyaanh. Leiz-fingx ninh maaih hnangv naaiv mingh. Faix jiex nyei, zoqc jiex nyei leiz-ging aeqv, 66 lungz. Jiex mingh maaih 76 lungz, maaih 86 lungz, ninh maaih 96 lungz, ninh maaih 106 lungz, ninh aengx maaih 116 lungz. Ninh jiex mingh aengx maaih 120 lungz. Leiz-ging norm dorngx aqv, ninh mv dingc. Yiem nduov sieqv diex sieqv maac, ninh mbuo hnamv ninh mbuo gorngv haaix gorngv haaix, mv baac aiv jiex wuov kang aqv, 66 lungz. Naaic leiz-fingx, Iu-Mienh leiz-fingx ei-douh, 66 lungz. Yiem naaic 66 lungz aeqv, maaih deix mienh naaic gorngv taux baeqv lengh lungz. Hnangv gorngv taux hnangv nor, wuov leiz-ging naaic ninh maiv yic maiv dingc. Ninh mv zeiz mbaakv ziangx gorngv mbu'ziex gengh mbuo mv zeiz. Yiem deix sieqv ninh aqv bungx camv fai bungx zoqc fai, liuz aqv, dongh norm dorngx naaiv ninh maiv yic. Taux mbuo gengh taux ziangh hoc mbenc hnaangx, dorh leiz-ging leiz-pengx mingh bun naaiv. Naaiv mbuo yaac horpc tov aqv, taux, caux wuov mbuo mingh njiec dingc wuov. Da'yietv nzunc naaiv njiec dingc, njiec dingc hnoi naaic, gorngv ziangx nyungc zeiv wuov, ninh gorngv 96 lungz. Liuz mbuo njiec, mbuo nyanc ga'nzuih jai, nyanc ga'nzuih hnaangx naaic, ninh gorngv 96 lungz. Taux mbuo mingh njiec dingc, njiec dingc mbuo tov, mbuo maaih leiz tov, tov siec diex siec maac, bouh diuv bun siec diex siec maac tov gorngv, leiz-ging aqv, tov njiec deix duqv fai mv duqv oc. Naaiv 96, mbuo maaih leiz tov, nduov wuov siec diex siec maac maaih leiz njiec, maaih leiz njiec, camv njiec zuqc loz zuqc njiec deix, mbuo njiec dingc kang. Mv baac aengx nduov wuov cing-jaa, cing-jaa diuh zinh mv haih tov. Leiz-ging leiz-pengx maaih leiz tov. Cing-jaa ninh gorngv ninh maaih 100 dauh cing-jaa, cing-jaa mienh. Cing-jaa mienh deix mienh naaic nduov wuov nyei siec diex siec maac mbuo nyei, nduov wuov dongh zouv cien aac, zeiz mueic cien aac, mbuo nyei cien-ceqv. Zinh hnoi dongh deix mbuo heuc cing-jaa mienh. Dongh deix diuh zinh aqv, yietc dauh naaic daaih nduov wuov 5 lengz, zoux nduov wuov nyei cing-jaa dorn naaiv 5 lengz, zoux domh cing-jaa 10 lengz yietc dauh. Se gorngv i hmuangv, i hmuangv mbuo zoux cing-jaa dorn aqv, i hmuangv mbuo zoux cing-jaa dorn naaic yietc dauh naaic duqv 5 lengz hnangv. I dauh i hmuangv naaic duqv 10 lengz nyaanh. Zoux domh cing-jaa lorqc nor, yietc dauh naaic duqv 10 lengz nor, i hmuangv naaic duqv 20 lengz nyaanh. Diuh zinh, diuh zinh, cing-jaa diuh zinh nyaanh. Gorngv taux hnangv naaic mingh, mbuo nzoih zuotc doic. Jiex mingh aeqv, gorngv taux naaiv cuei diqc sai, mbuo biomv fanh diqc, biomv fanh diqc wuov mborqv lorh mborqv nzox, mbuo zoux domh cing-jaa siqv, zoux cing-jaa siqv baaix dorngh wuov nyungc. Zinh hnoi naaic wuov biomv fanh diqc, maaih dauh mborqv lorh nzox, maaih dauh mborqv lorh, maaih dauh mborqv lorh camv-mang daaih dongh wuov lorqc. Mborqv nqaatv canh zeiv oc. Se gorngv deix hnangv nor maaih deix wuov lunx fu'jueiv nzeix liuz mbuo mv hiuv duqv gorngv hnangv haaix nor. Biomv norqc nungx wuov nyungc aqv, fanh diqc, fanh diqc, mueiz hnoi wuov, biomv yietc huotv nyei normh kuotv nyei nyungc wuov, fanh diqc. Maaih nyungc naaic mbuo gaatv haaix ndongh hlauv, gaatv haaix ndongh nux, mbuo mv baac maaih i diuc haih zoux nyei. Biomv haaix ndongh nux mbuo zoux cing-jaa mv haih biomv haaix ndongh nux, mbuo biomv haaix ndongh nux naaic biomv haaix nziaauc hnangv. Biomv zoux cing-jaa baaix dorngh naaiv nyungc aqv, biomv dongh wuov hlo nyei, ndaauv nyei, dongh mueiz hlo nyungc naaic biomv ninh mbuo nyei cuei fanh diqc. Biomv daaih yietc huotv nyei nyungc, maaih dauh biomv fanh diqc, maaih dauh mborqv lorh nzox. Lomh naaiv wuov i maengx ziem daaih maaih ziem camv nyei lorh nzox. Mborqv lorh camv-mang, dongh norm lorh mang mang wuov, borng borng mang mang naaic, dongh norm naaic se da'hnangv ndau-bunh nor, mv baac hlieqv. Naaiv zueih mborqv, lorh nzox zueih mborqv. Corc zeiv junh wuov norm hnangv, hnangv ndau mbuo nyei nzormc wuov, hnangv nzormc i bung nqaatv njiec nyungc naaic, corc zeiv. Naaiv gorngv taux njaaux wuov fun njaaux faqv dongh faix mv deix naaiv, ninh mbuo oix zuqc hiuv bun ninh mbuo zuotc waac. Gorngv mbuo zinh baan mv deix mbuo yaac da'hiuv duqv longx lorqc. Se zuqc ti dongv ti baeqc bun doic hiuv oc. Gorngv taux cuei diqc sai, cuei diqc biomv fanh diqc mborqv lorh mborqv nzox naaic, cuei diqc sai naaic oix zuqc bun i maan, zuqc bun i norm maan. Naaic nduov baaix dorngh, baaix dorngh biomv hnangv. Se gorngv mv baaix dorngh nor mv zuqc biomv. Mv baaix dorngh mv baac biomv nyei, mv baac mv zuqc bun nyaanh, bun nyaanh nyei, fai biomv cuei diqc naaiv, fanh diqc naaiv. Ih jaax naaiv mbuo beiv ziouv la'buo oix longc biomv fanh diqc mborqv lorh mborqv nzox nyei, mv daaih oix zuqc bun nyaanh nyei naaiv. Mbuo mborqv lorh mborqv nzox mbuo daaih zoux wuov la'heix nyei, zoux la'heix nyei mbenc hnaangx, mbenc daaih la'heix, bieqc baaux nzung la'heix. Ninh maaih i nyungc, maaih i nyungc la'nzox, maaih wuov nyungc la'heix nzox nyungc camv nyei, ziangh ndui nyungc. Maaih ziex norm, maaih ziex baav lengh norm, weic nzoih nzengc wuov nyungc la'heix nyei la'nzox. Dongh zanc mbuo biomv cuotv diqc fanh diqc mborqv, nyungc mborqv lorh, mborqv nzox, mborqv nqaatv camv zeiv, maaih biei dauh naaiv hnangv. Gorngv wuov nyungc mbuo la'heix nyungc nor, se gorngv oix zuqc maaih nzoih hnangv, mv zeiz longc nyei electric douz lorqc nor, oix zuqc zien naaic ninh oix zuqc maaih nduov nyei juqv dauh, juqv dauh ninh cingx daaih haih benx. Maaih dauh ninh mborqv la'nzox mborqv siec hietc norm, ziepc baav norm naaiv, ziangh ndui nyei hlang gu'nguaaic mborqv caeng bienh ga'ndiev, ndamc i maengx naaiv nzox weic nzoih nzengc. M'deix mborqv nzox yietc dauh, mborqv mbenc i dauh, mborqv guitar i dauh, benx nduov biei dauh mi'aqv. Baaux nzung ninh oix zuqc longc yietc dauh i dauh, maaih biaa juqv dauh hnangv. Hnangv gorngv ninh mbuo maaih nzoih, maaih nzoih, maaih keyboard, juqv siec dauh mienh. Hnoi cingx daaih haih nduov mborqv nzoih, patv nzoih nzengc, cingx daaih haih nduov gapv duqv daaih benx nzung mbuo la'heix, cangx heix la'heix aqv. Gorngv taux jauv naaiv la'nzox maaih i nyungc hnangv nor. Gorngv mbuo doic hiuv jiex mingh nyei bieqc taux naaiv, oix zuqc maaih naaiv leiz-fingx maaih civ lai civ orv bun domh nauz, domh nauz zuih. Domh nauz oix zuqc ganh ca'lengc maaih norm zuih. Oix zuqc hnoi aengx jiex mingh maaih, oix zuqc aengx bun norm, nduov muic-mienh zuih, aengx maaih dingc norm bun muic-mienh wuov dauh wuov, muic-mienh zuih. Civ deix zuih bun muic-mienh. Dongh zanc deix zuih naaiv hnangv gorngv mbuo mingh mbenc wuov nyei cing-jaa bung, yiem siec diex siec maac bung naaic aqv. Dongh deix dungz naaic mbuo oix zuqc maaih deix zuih, oix zuqc maaih deix dungz naaic wuov haih cuotv duqv maaih deix dungz zuih, bun duqv taux maaih domh nauz, maaih nduov wuov nyei muic-mienh zuih. Oix zuqc maaih cing-suiv, cing-suiv ziouc oix zuqc maaih norm zuih. Cing-suiv aac, oix zuqc hnoi cing-suiv tengx mbuo sipv mienv ong-taaix wuov dauh naaic ninh oix zuqc maaih norm zuih. Jiex mingh aqv, naaiv gorngv taux zoux zouh, mbenc hnaangx, mbenc cing-jaa hnaangx zoux zouh. Mbuo zoux zouh baac dorngh, zoux cing-jaa siqv naaiv baac dorngh wuov dauh naaic, zoux zouh naaiv ninh maaih dauh m'jangc maaih dauh m'sieqv dorn, m'jangc dorn m'sieqv dorn. Ninh maaih zouh gouv maaih zouh nyeiz. Oix zuqc hnoi nduov nyei zouh nyeiz i maan, zouh gouv buo maan, naaiv nduov oix zuqc maaih biaa maan, maaih biaa norm maan. Taux hitv deix yinh baac oix zuqc aengx nduov, mv deix i dauh zouh gouv zouh nyeiz naaiv, nduov oix zuqc maaih leiz-fingx, maaih i nzuqc lai, oix zuqc maaih i nzuqc lai, civ dungz dingx, maaih i diuh dungz dingx yietc dauh. Jiex mingh taux luoqc bung, luoqc bung tengx zoux gong mbenc cing-jaa, mingh cing-jaa bung domh siec diex siec maac mbenc, mbenc ziangx nzuonx biauv, nduov dorn bung mbenc. Oix zuqc hnoi luoqc bung mienh, luoqc bung zoux gong mienh naaic, daaih tengx zoux mbenc liuz hnaangx liuz aqv, cing-jaa mbenc liuz aqv, zuqc hnoi oix zuqc maaih deix dungz dingx, oix zuqc maaih deix lai civ bun. Bun duqv daaih oix zuqc bun i diuh dingx, bun daaih aqv, dongh zoux gong deix yietc dauh yietc diuh. Mv baac nduov zoux zouh wuov deix i dauh ndau ninh nduov zoux gong bieiv, nduov zoux nqorngv hmien, zoux gong nyei nqorngv hmien. Haaix nyungc yaac nduov, ninh mbuo oix zuqc hiuv ndaangc daaih, daaih mbuox wuov ken daaih tengx wuov buoqv nyei ziepc baav fai nyic dauh faah dauh, zuqc maaih deix i dauh nqorngv hmien, zouh gouv zouh nyeiz naaic. Ninh cingx daaih paaiv gong bun haaix dauh zoux haaix nyungc, haaix dauh zoux haaix nyungc. Naaic liuz, zuqc maaih deix i dauh nqorngv hmien, baeng gorng nyei mienh. Gorngv deix jauv naaic, luoqc bung maengx, luoqc bung naaiv mbenc cing-jaa i bung kouv. Nduov mv dingh maiv hitv cing-jaa wuov bung aqv. Cing-jaa bung mienh aqv, nduov daaih zueiz jienv, zueiz jienv nyanc hnangv, maiv zuqc zoux haaix nyungc. Mbuo cing-jaa bung aqv, maiv maaih leiz bun ninh mbuo zoux gong, ninh mbuo oix zuqc zueiz jienv nyanc. Hnoi fungx cien naaic aqv, hnangv dongh nor gorngv fungx cien naaic, dongh jang wuov deix yie gorngv mi'aqv. Fungx cien naaic hnangv gorngv zoux cing-jaa siqv nor, baac dorngh aqv, m'daaih haaix nyungc yaac nduov nyei, yietc buonc camv faix yietc buonc. Zoux cing-jaa dorn hnangv, mbuo zoux cing-jaa dorn caux nduov zoux cing-jaa mbenc hnaangx la'heix nor, se daaih nyei bun nduov nyei daanh gouv, mv zeiz bun sung gouv. Gorngv taux mbuo mingh mbenc hnaangx wuov bung cing-jaa, wuov bung nyei jauv-louc yie naaiv aengx camv deix dien jang jiex wuov 14 ginc hnangv gaax, gorngv mv nangc nzengc bei. Bieqc naaiv cing-jaa bung dongh wuov dorh saeng-kuv mingh longc naaic, dongh mbuo mingh njiec dingc wuov zuqc maaih norm jai-gorngx, maaih norm jai-nyeiz, mingh njiec dingc, dongh nyaanh njiec dingc wuov deix jang jiex mv gaengh gorngv baac yie za'gengh gorngv taux naaic, jiex mingh aqv. Nduov gorngv dungx mbenc hnaangx, mingh mbenc hnaangx ndorh mingh wuov nyei siec diex siec maac bung mbenc, maaih leiz maaih ceix daaih maaih buo dauh dungz, maaih leiz zuqc maaih buo dauh dungz naaic, caux i norm jai mingh mbenc hnaangx ziangh hoc wuov, jiex daaih liuz aqv. Gorngv taux mbuo deix jauv naaic, zoux liuz gorngv haaix nyungc horngh wuov nyei zinh bun nyaanh wuov mbenc hnaangx i bung zoux ziangx liuz aqv, cing-jaa bung aqv, zoux liuz zoux sung mi'aqv. Liuz a'hnoi nyei hnangv gorngv mbuo mbenc hnaangx la'heix naaic, dorh deix dungz mingh mbenc bun wuov siec diex siec maac wuov bung nyei, zorqv ninh mbuo nyei zien singx jauv-louc, sipv ong-taaix, sipv muic-mienh mienv, sipv nduov ong-gux, ninh mbuo domh deix dungz naaic mingh jai sipv naaic liuz ziangx liuz nor, mbenc liuz hnaangx zorqv hnaangx mbenc bun nduov cing-jaa mienh nyanc liuz aqv. Naaiv ninh mbuo maaih deix liuz gorngv ninh mbuo daaih, mbuo gorngv cien nyei ziangh hoc wuov, ninh mbuo daaih mv caux mbuo daaih, ninh wuov nyei zoux mbenc hnaangx la'heix aqv nor, yaac daaih ziangx mi'aqv. Se gorngv ninh mbuo daaih cing-jaa wuov bung naaic, ninh mbuo daaih wuov bung leiz-fingx zoux tong mi'aqv, mv baac ninh mbuo caux zei aengx oix daaih mbuo nyei mbenc hnaangx dorn wuov bung naaiv mbenc daaih aengx la'heix nziaauc, la'heix cangx heix lorh nor, ninh mbuo aengx wuov bung daaih aengx, ninh mbuo yuoqc jienv ninh mbuo nyei nduov cing-jaa, zaangc bung haac zaaic muoz-doic daaih, mbuo bung aqv. Gorngv taux buoqv diuh zinh, yie jiex ndaangc diev mi'aqv. Gorngv buoqv diuh zinh leih ging leih pengx wuov, nzunc hnoi mbuo mingh taux siec diex siec maac wuov mbenc hnaangx wuov, yie da'nqaang nzunc deix dien, mbuo aav lamh aav deix mbenc wuov nyei gengh hnaangx wuov donx, gengh zien hnaangx wuov donx naaic, donx naaic nqa'haav duqv oix zuqc mbenc diex maac hnaangx ndaangc. Oix zuqc mbuo mingh yietv mingh taux siec diex siec maac wuov mbenc wuov diex maac hnaangx, mbenc zoux nduov nyei mbenc hnaangx zoux cing-jaa dorn yaac se zeiz. Mbuo zuqc mbenc donx hnaangx ndaangc, mbenc bun siec diex siec maac nyanc, muic-mienh caux jienv yiem wuov. Nzunc hnoi muic-mienh daaih sipv muic-mienh mienv. Mbuo daaih yie naaic aqv, zorqv deix leih ging leih pengx, diuh zinh mbu'ziex ziepc, mbu'ziex cin, mbu'ziex ziepc lungz, mbu'ziex baeqv lungz, deix diuh zinh da'wuov mueiz mienh ong-gux nyaanh, diex maac nyaanh, horpc mbu'ziex diuh zinh mbu'ziex, kaeqv lorngh mbienh nyaangh, mbienh lorngh mbienh nyaangh, nduov nyei m'buoqv nyaanh ziqv zorqv bouh diuv bun liuz wuov nyei mueiz mienh, siec diex siec maac zorqv deix nyaanh bouh bun jienv deix wuov mueiz mienh. Mueiz mienh dengv bieiv zoux wuov nyei mbenc, mbuo mbenc hnaangx dorng jaa zoux mienh seix naaiv, mueiz mienh hlo, mueiz mienh baeng gorng, mueiz mienh baeng gorng zoux wuov nyei dorh cing-jaa, mbenc hlo mbenc faix aac, fih hnangv nyei, muic-mienh zoux hlo. Yiem norm yienh mbenc cing-jaa yinh naaiv, muic-mienh hlo, cing-suiv hlo, sieqv diex sieqv maac hlo. Zinh nyaanh naaic dorh jangv buov leiz-gingx leiz-pengx naaic gorngv nzoih bun jienv sieqv diex sieqv maac. Liuz, ziangx mi'aqv, nzunc hnoi leiz-gingx leiz-pengx mbuo gorngv daaih wuov bun jauv sung nzunc hnoi zorqv hnaangx wuov mbenc daaih baeng nzoih dieh dangx. Nzunc hnoi ziangx nzengc heuc la'buo cing-jaa wuov muic-mienh daaih baeng gorngv, heuc la'buo nyei zaangc bung haac zaaic maaih 50 cing-jaa ni, 100 dauh fai nyic faam baeqv cing-jaa ni, m'dauh muic-mienh naaic zuqc mingh heuc baeng gorngv faaux dieh aqv. Mingh heuc mienh faaux dieh nyanc hnaangx aqv. Taux ziouc faaux dieh nyanc hnaangx, nyanc liuz hnaangx liuz ziangx mi'aqv, hnangv mbenc cing-jaa dorn ziangx mi'aqv. Dongh sieqv diex sieqv maac bung mbenc liuz ziangx mbuo naaic aqv. Nzunc hnoi hnangv dongh nor gorngv hnangv mbenc daaih, dorn bung ninh aengx mbenc daaih la'heix nyei, liuz nor luoqc bung bung naaiv, dorn bung mbenc la'heix nor, wuov nzunc baav sieqv bung naaic, sieqv diex sieqv maac cien-ceqv liuz mbuo daaih mv daaih, mv gan daaih liuz dorn bung ganh zoux hnangv, luoqc bung ganh zoux hnangv, zoux jorm, zoux kuh mangc bun hiauv lungh ndiev muoz-doic zaangc bung haac zaaic ninh naaiv nzuonx biauv bung daaih liuz aengx mingh zoux mbenc hnaangx la'heix yaac maaih. Mingh la'heix mv mbenc hnaangx la'heix daaih mbenc daaih mbenc donx daaih bun nduov mbuo zoux gong mienh yietc zungv luoqc bung maengx ganh nyanc hnangv. Baeng dieh baeng dangx daaih yietc zungv zoux daaih mbenc daaih nyanc liuz aqv, siou dieh liuz ziangx mi'aqv. Gong korv naaic, ziangx mi'aqv. Dorn bung naaic maaih i diuc mbenc, kungx mbenc hnaangx hnangv nduov, mv zoux nduov la'heix nyei cangx heix nyei jauv-louc aqv. Ziangx naaic mi'aqv. Se gorngv mbuo la'heix nyei nor, biauv mv mbenc aqv, camv zoqc mingh mbenc, nduov mbenc daaih la'heix liuz hnangv, yietc zungv ziangx nyanc ziangx daaih, zoux ziangx la'ziangx heix, baax ziangx nzung liuz, mouz mienh ga'mienh nzuonx ga'mienh biauv aqv. Ziangx mi'aqv. Nzunc hnoi nyei dorn nduov nyei domh mienh, diex maac naaic, dorn naaic oix zuqc, dorn nyei domh mienh naaic tengx maaih nduov leiz ei-douh nduov daaih oix zuqc tengx dorn-jueiv nyei gorngv zipv muangx nzuonx daaih bun dorn longc zoux auv, dorng jaa daaih nyei liuc leiz goux domh mienh, fu-sux domh mienh, nzie domh mienh, tengx domh mienh nyei jauv-louc daaih nyei. Dongh naaic yietc doic jiex yietc doic, yietc torngx jiex yietc torngx, yietc baan jiex yietc baan, daaih hnangv nor aqv. Nduov nzipc ei zong mbuo yietc torngx nzipc jiex yietc torngx, yietc doic nzipc jiex doic, mbuo Iu-Mienh gueic jei dorng jaa ei-douh ninh daaih maaih hnangv naaiv mingh. Nduov nyei leiz-fingx ninh daaih hnangv naaiv aqv. Naaiv gorngv taux aengx mangc kang yie aengx piatv mienh mv bei, hnangv gorngv zoux domh cing-jaa nzunc wuov, cing-jaa nzunc ninh yaac panh nqaang deix dien tov zuiz. Da'nqaang nzunc hnoi gorngv mbuo dorh deix nyei mbenc cing-jaa bung naaic, mbuo daaih zuqc nyei dorh haav jaa nor mingh mbenc. Nzunc hnoi mingh zorqv mbenc daaih bun wuov sieqv diex sieqv maac bung, ninh sipv tong ong-taaix liuz, sipv liuz mungh mienh mienv liuz, ninh mbuo daaih oix zuqc fungx jienv cien daaih, fungx jienv ninh mbuo, liemh fungx jienv sieqv, fungx jienv ninh mbuo nyei sieqv daaih bieqc dorn bung biauv daaih baac dorngh. Se gorngv lunc beiv yiem laangz fatv fai juangc laangz, tov zuiz camv waac mingh, gorngv ga'lanv daaih se camv. Se gorngv juangc laangz nyei sieqv, dorn lorz buatc juangc laangz sieqv nor hec mi'aqv, hec duqv bun. Mv fai yaac mv juangc laangz baac yaac mv leih go, laangz leih laangz mv go. Se maaih deix yaac nduov laangz yiem fatv nyei laangz yaac mv maaih, maaih sieqv yaac mbuo mangc sou mv tong mv horpc nyei, puix juang mv horpc, yaac mv duqv longc. Hnoi mbuo nyei lorz duqv sieqv nyei, zoux auv nyei sieqv yiem da'gox daic, yiem nduov mingh nyei 5, 6 norm ziangh hoc fai 8 norm ziangh hoc fai 10 norm ziangh hoc nyei jauv-douh, yietc hnoi jauv-douh fai yietc i hnoi jauv-douh. Naaic, i hnoi jauv-douh mbuo zuqc mbenc i norm zamc mingh zipv cing-jaa, gorngv cing-jaa la'wuov oix bungx sieqv, gorngv jiex wuom wuov, jiex wuom, gorngv heuc bungx sieqv jiex wuom naaic nor, oix zuqc la'wuov fungx cien daaih nzunc hnoi. Gorngv yangh i hnoi jauv-douh lorz nor, oix zuqc mingh mbenc i norm zamc, jiex kuonx bun mbenc hnaangx bun wuov cing-jaa, zamc jauv nyanc, nyanc lu aanx. Se gorngv bueix muonz, maaih ndaamv-jauv lorqc nor, ninh daaih corc, nzunc hnoi, daauh hnoi daaih, taux naaiv loz-aanx naaiv mbenc dun bun nyanc liuz, taux ndaamv-jauv bueix loz-hnoi naaic go haic, maaih ziouc jauv-douh mv hnangv ih jaax lungh ndiev, maiv cie niouv, yangh jauv daav jorc, ziex diuh suangx suiv nyei, jauv daaih damh doz-doz nyei, huotv jienv jauv mingh, miev siex duqv daaih njimv camv, ndaanh nziem camv, mingh siepv mv haih mingh faaux zorng njiec ndoqv. Nzunc hnoi mingh jauv-douh kouv, taux dorng jaa daaih maiv hungh zoux. Nzunc hnoi nyei ndaaix kouv yaac nyei daaih oix zuqc nyei zoux taux, nyei taux coc zoux daaih oix zuqc zoux aqv, taux coc mbenc daaih oix zuqc mbenc aqv. Gorngv taux oix zuqc yangh i hnoi jauv bun muonz ndaamv-jauv lorqc nor, oix zuqc maaih buo norm zamc, buo norm zamc. Nzunc hnoi, daauh hnoi cuotv daaih loz-aanx naaiv mbenc dun nyei naaic nyanc mi'aqv. Daaih gorngv hmuangx mi'aqv, nzunc hnoi mbenc dun loz-muonz hnaangx nyanc mi'aqv. Dih ndorm aqv, mbuo mbenc duqv daaih zuqc mbenc deix daaih bun mbuo nyanc ndorm, hmuangx nyanc donx, ndorm nyanc donx liuz, aengx daaih aqv, daaih taux loz-aanx zuqc maaih biei donx hnaangx aqv. Daaih taux loz-aanx naaiv nzunc hnoi aengx mbenc zamc daaih, nzunc hnoi nyei aengx bun cing-jaa mienh yiem naaic nyanc hnaangx. Da'nyeic hnoi naaic nyanc liuz hnaangx aqv, hmuangx hitv cuotv daaih mingh taux dorn nyei biauv. Gorngv taux kouv zingh kouv laatc dorng jaa puix seix jaa-douh, gorngv deix nyei gouv bun mbuo nduov ih jaax mbuo nyei mienh lunx mienh zoux fun zoux faqv duqv hiuv. Naaic se gorngv taux haaix nor jaa yie jangx gorx nduov wuov piatv deix diev mingh, mv baac tov ziex da'nqaang daaih gorngv taux naaic mingh. Gorngv taux mbuo nyei siemv zingh kouv nyei jauv-louc naaic, maaih hnangv nor. Hnoi fungx sieqv mingh taux dorn biauv mingh cuotv daaih, hnoi taux daaih, taux biauv daaih nzunc hnoi zuqc taux dorn nyei laangz taux biauv daaih nzunc hnoi cing-jaa mienh taux nzoih, zorqv dieh dangx an nzoih gaengh ka'lau, gaengh ka'lau zorqv cing-jaa daaih taux nzoih liuz, mbu'zorng tengx cing-jaa mbu'zorng suangx ga'naaiv buix zorqv an haaix daaih mingh bieqc wuov nduqc bung bung mingh leiz tengx mingh tengx an nzoih nzengc liuz, cing-jaa zueiz nzoih dieh dangx dorh zaah sieqv, zuqc maiv zuqc maaih mienh sieqv dorn, zuqc maaih nduov nyei, yietc i buo dauh maaih dauh hnengx zaah baengh, maaih dauh bouh jienv nduov wuov nyei torqc sienx an jienv zaanv maaih zaah, maaih zaanv an nduov wuov nyei zaah, maaih zaanv an diuv. Maaih dauh zuqc bun mbiaatc m'jangc dorn, m'jangc dorn mingh haaix ndaangc bun jienv mbiaatc mingh, m'jangc m'sieqv hlo faix fu'jueiv yietc maaih leiz maaih sou naaic leiz fingx hlo, ei douh naaic zuqc zorqv mbiaatc zueiz dieh bun gormx nzengc liuz sieqv, nqa'haav naaic ninh daaih zuqc bun jienv zaah gan jienv mingh, bun jienv zueiz yietv zueiz nyeic liemh hlo liemh faix gox gox lunx maaih ziex dauh 100, 200 dauh cing-jaa zueiz nzoih daaih huing gormx bun nzoih nzengc. Bun nzengc liuz hopv liuz zaah, hopv liuz zaah buov liuz in mbiaatc aqv, buov liuz in aqv. Nzunc hnoi diuv za'gengh laanh duqv aax duqv seix mi'aqv liuz, wuov biauv mbuo daaih hiuv duqv gorngv cing-jaa aav dangh nyei buo norm ziouc taux naaiv mbuo nyei mbenc hnaangx biauv nyanc hopv, diuv orv diuv mbenc ziangx baeng nzoih zuov nzoih nzengc aqv. Cing-jaa taux daaih aqv, zueiz dangh hitv dangh kuonx ga'nyiec maengx, zueiz dangx naaic bun in diuv in mbiaatc buov, buov in mbiaatc buov dangh bun zaah hopv liuz aqv. Biomv cuotv diqc wuov deix, biomv cuotv diqc wuov deix, mborqv lorh mborqv nzox mborqv mangv mborqv nqaatv ca'zeiv deix biei dauh mienh aqv, daaih taux huing cing-jaa, dongh deix cing-jaa zueiz naaic deix cing-jaa huing liuz cing-jaa, huing ziex nzuonx mbuo mv hiuv duqv ninh mbuo jauv-louc, yie mv baac mv nangc hiuv deix jauv mv zeiz wuov, cuotv diqc sai daaih maiv zeiz hiuv duqv. Horpc mingh huing yietc nzuonx fai i nzuonx oix zuqc jaiv, jaiv nzuonx liuz, jaiv nzuonx liuz, nzunc hnoi nyei cunx mbu'ndongx, cunx jiex mingh cunx jiex daaih, m'jangc m'sieqv cunx jiex mingh cunx nzoih nzengc liuz aqv, yietv huing daaih, yietv huing daaih yietv kou yietv daaux doic nor ken jienv cing-jaa liuz aqv, biomv jienv fanh diqc mborqv jienv lorh nzox deix mingh ndaangc aqv, bieqc gaengh bieqc wuov dorn nyei biauv wuov, mbenc hnaangx wuov yiem haaix, nzunc hnoi ken jienv cing-jaa biomv jienv naaic fanh diqc nzung aqv, mborqv jienv lorh mborqv jienv nzox nqaatv ca'zeiv mingh ndaangc mi'aqv. Cing-jaa mienh nqa'haav lui lui nyei, muiz mienh daaih ndaangc muiz mienh, muiz mienh mingh ndaangc jiex muiz mienh aqv, zuqc dorh cing-jaa mienh mingh haaix daaih naaic. Muiz mienh mingh muiz mienh caux wuov nyei sieqv diex sieqv maac, nduov domh nauz domh miangh, zueih yiem hlo, lorz faix aqv, dongh ninh hitv nyei ziangh hoc aqv. A'hnoi youh ong youh baeqc ong youh diex, m'deix naaic aengx yienh naaic nduov mbaih daaih aqv. Hnangv deix zueiz yietv zueiz nyeiz daaih bieqc mienh ziangh hnoi, mueiz mienh naaiv daaih zuqc mingh zueiz huaav dieh gorn ken bung caux jienv nduov cing-suiv. Diex maac, mueiz mienh caux wuov cing-suiv sai naaic daaih zuqc hiuv huaav dieh gorn, jienv maengx mbuo orn zienh singx dorngx wuov, zueiz jiex gorqv naaic yie naaic, nduov mbaih cuotv aqv, zueih hlo mbaih nzuonx faix aqv, dorn nzuonx sieqv mbaih jienv mingh mbaih buangv nzuonx liuz aqv. Hnangv nzunc hnoi taux ziouc nyanc hnaangx lorqc. Taux ziouc nyanc hnaangx maaih ziouc taux la'buo biomv fanh dingc nyei mv baac naaiv ba'laqc gorngv daaih ndaauv haic. La'buo mv baac gorngv taux naaic, la'buo buatc naaiv nzunc hnoi daauh hnoi, daauh hnoi daauh donx hnaangx taux daaih nyanc aqv. Nyanc daauh donx hnaangx nyanc liuz se gorngv, la'buo gorngv cing-jaa, gorngv cing-jaa naaic gorngv la'kuqv aengx jiex ndaangc, aengx jiex ndaangc, aengx faan da'nqaang deix. Gorngv cing-jaa ziouc naaic ninh mbuo gorngv buo dieh, buo dieh diuv. Buo dieh diuv lorqc, naaic maaih buo dieh juqv dieh fai diuv aqv. La'buo cing-jaa gorngv naaic maaih deix naaiv la'buo youc gauh doqc mv oix bun, mv oix mbuo dorn longc, mv oix bungx sieqv bun mbuo nor, la'buo yaac deix gorngv camv daic. Mbuo gorngv cing-jaa ziouc gorngv wuov, maaih deix naaic horpc buo dieh diuv, maaih deix gorngv juqv dieh diuv. Nzunc hnoi mbuo funx daaih naaic, mienh jomc mienh wuov deix nor, mbenc mv jiex norm cing-jaa weic zuqc dongh nor aqv. Maaih deix ziouc buo aqv longc sieqv mv baac mv haih duqv weic zuqc doix nyanc hopv camv haic. Gorngv taux hnangv nor aqv. Dongh hnoi buo dieh diuv nor, yietc hnoi duqv nzunc domh diuv. Yietc hnoi i donx hnaangx lungh ndorm aqv, mbenc daaih nyanc, naaic daaih taux nyanc liuz aqv, daauh hnoi nyanc liuz, nyanc daauh donx nyanc liuz aqv, nyanc liuz ndorm aqv. Haaix deix gorngv nyei i dieh diuv lorqc nor, i dieh domh diuv lorqc nor, mingh taux wuov funx sieqv taux naaic nyanc liuz m'donx liuz aqv. Hitv deix hitv naaiv bieqc wuov domh diuv aqv. Bieqc domh diuv naaic nzunc hnoi nduov nyanc liuz domh diuv dieh aanx nyei hmuangx wuov donx aqv. Nyei 1, 2 norm ziangh hoc jiex mingh ninh mbuo aengx duqv naaic domh diuv donx daaih nyanc aqv. Nyanc liuz aqv, nyanc liuz nzunc hnoi siou nzengc naaiv baaix dorngh, mbenc dorngh daaih baaix aqv. Siang-laangh, nduov nyei siang-laangh, siang-mbuangz aqv. Mbienh lorngh, mbienh nyaangh aqv. Yietc zungv nduov nyei mingh naaic, nduov mbienx ndiev nyei siang-mbuangz, nduov nyei dorn aqv, oix zuqc maaih dorn nyei mbienh lorngh. Nzunc hnoi hnangv naaic, nzunc hnoi nduov zuqc baaix dorngh aqv. Naaic gorngv taux deix jauv, nzunc hnoi nyei gorngv i dieh domh diuv nor, naaic baaix liuz dorngh yietv ziangx liuz bieqc njang hnoi, baaix ziangx dorngh liuz njang hnoi wuov, nzunc hnoi la'mbuo daauh donx naaiv juangc daaih mbenc daaih nzuov nyanc, nyanc mv funx daaih hlo faix daaih dongh mbuoqc wuov daaih donx daaih ga'naaiv nyanc. Camv deix mv camv, zoqc deix mv zoqc, daauh donx daaih nyanc lungh ndorm, nyanc taux lungh aanx siou mi'aqv. Nzunc hnoi nyei aengx dieh donx aqv, yiem nyei 1, 2 norm ziangh hoc aqv. Mba'hnoi njiec maengx nyei ziangh hoc mbenc daaih nyanc, nyanc mingh taux hitv deix 5, 6 norm ziangh hoc wuov, 7 norm ziangh hoc wuov dingh, nyanc beuv liuz wuov daaih dingh siou aqv. Dieh donx naaic, dieh hnoi dieh donx jiex nyanc domh diuv aqv. Gorngv naaic, nyanc domh diuv, nyanc liuz nzunc hnoi ziangx mi'aqv, bieqc nyei da'faam hnoi, da'faam hnoi nzunc hnoi nyei aengx mbenc donx lungh ndorm daaih nyanc, nyanc donx nyanc liuz benx nzaanh fuqv. Benx nzaanh fuqv naaic mbenc biaa donx hnaangx benx nzaanh fuqv mi'aqv. Nzaanh fuqv naaic gorngv taux hnangv naaic, gorngv nduov nyei, maaih camv nyei jiex mingh wuov douc aqv. Gorngv taux cing-jaa jauv-louc naaic ih zanc aqv, da'nqaang daaih gorngv taux, gorngv zoux domh cing-jaa baaix dorngh nyei jauv-louc, eix leiz eix latc eix douh aqv, ninh mingh taux naaic mi'aqv. Gorngv duqv maiv muonc, mv nangc muonc mv baac se daaih yietc zungv nyei, ninh nyei eix leiz eix latc mingh taux naaic nzengc mi'aqv. Mingh dorh, zuqc borqv bieqc wuov nyei deih 16 ginc, ih zanc mv kang naaiv benx deih 15 ginc. Laengz zingh longx hnyouv mbuo yietc zungv muoz-doic Iu-Mienh, yiem haaix yiem go yiem fatv, domh nzoih a'nduov tengx mangc gaax yie gorngv nyei jauv-louc naaiv. Nyei, ba'panh da'dauh, ba'gorngv haaix norm dorngx gorngv duqv zuqc se dorh daaih longc, gorngv mv zuqc deix tengx tim. Haaix norm dorngx gorngv daaih borqv mv zuqc tengx borqv, borqv zuqc, borqv zaqc, gorngv zuqc tengx tim camv. Haaix ndau gorngv mv zuqc, mv doix, hnyouv tov zuiz guangc nqoi, laengz zingh longx hnyouv yiem naaiv Iu-Mienh guei-jeiv gorn-baengx, zoux buangh yiem deic-luoqc ginc mingh wuov.